Anu, peteng kali sih. Iye dah, temen kita. Oh, menyerupai anu. Ah, membaur. Ya. Inget-inget deh, tentang ke wah lalu-lalu kedek, kayak kelampan-kelampan kemalem kan. Jadi dulu ya. Dulu-dulu kan. Girang masing-masing girang lampaq mesaq. Lalu kan. Kantang kelanting ya. Kantang kelanting, parah, kejadian bekancil aku. Mesin turun ke doang coba, memilih lampaq. Nah, itu udah boleh. Takut tinggal aku ini nunggu akan nurut doang. Ya Allah, kan. Ini nak kaji siapa? Udah, kita jangan cuma tambah aja. Amin. Ada selama. Nunggu, kadang-kadang tak yang terkotak. Terus kain ya. Nah, nek sing entek kotak, lelah. Memakukan. Tapi isiq kakek nih. Apa ini? Sial ngejos. Parah, kecil-kecil ngejos. Mumpe apa panggil kan tuh situ selaq nih. Anu, berzikir. Astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. Takut lalu kan. Kalau kenyunjuk kan. Kepusak aku lagi. Nah, iye lah. Besok makan dengan tertipu menurut. Tertipu kan. Si ngeri deh. Wah, Allah. Si imbit, serius dia. Masih musim katok kan. Musim katok, si masih biara lurung. Biasa jadi lambah dengan lain katok. Apa rano beli ini? Panda apa kan? Anu, beli dulu. Bande, kerja tipan apa kan? Tanda. Nah, tanda. Dan tanda. Ini orang anak julukan arang selaq bunge. Namun sengeh nu berarti itu dah, anu, selaq nu. Ndaq baik lah, ambu-ambu sengeh jalan sepi-sepi ya. Ambu-ambu pandan, ambu-ambu dan muda. Halus tuh, ambu. Tuh, nonton ini ndaq baik. Kuat doang. Wah, ngetak ya. Belum be, mereka tuan tuh selaq waktu doang kita. Selaq bunge, ya. Selaq maro, parah. Selaq apa ya? Selaq dayu. Wah, kedua. Kembe, lu kan ada aja. Mulus. Ndaraq mate, ndaraq idung, ndaraq biwih. Pemuaq doang. Maraq buit lah mulus. Rata. Mulus, Cak. Rata ni. Allah. Malah aku mua, aku rata ni. Kebebang. Kalau dia ni meni mate. Memuat ni. Dia girang, Cak. Pedem, kedekap mau mutang. Girang kan. Paksa dia. Wah. Ya Allah, tendet kena ambu lalu dengan kebus ni. Pada kerja yang kekededet bunyi kegenaian. Menonton. Aku serius, iya kan? Iya, iya. Kededet penuh sakit. Allah, istighfar, ayat kursi setenge. Allah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Zikir kan? Iye, oh ni. Saking lenger, kena takut lalu, kayak gini doang, kena tasbih, ya Allah. Aku akan betoros. Wah, dia sih main idang pas ayahnya dah. Ah, oh, udah maridap, berang biar enak, tetep maridap. Gitu. Maridap tanda si beras kuintal. Dari dadu. Tetep. Weh, kenapa ini gak amat, dia tahu, udah dateng, ah, coba, weh, gitu kan. Apa benar? Kamu ngapa, Cik? Kayak tempat sak. Kue til. Tahu kan, Cik, kayak kan. Ngimpi aku berembi, aku ni tahu. Tahu ya, luar lem. Bukan kedap tepu ini. Oh, malah sih kan. Eh, iya. Iya ni, Cik. Ah, iya ni serius, lillahi ta'ala. Dia aja-ajaan. Iya, ini udah sedih tuh. Orang takut, gak aku. Naik terbang, stok. Iya, iya. Takut, gue harap. Ada dia. Waktu jam kenyet ni, ketok. Ketok. Pakai ketok. Kan jenah kulit juga balik-balik separing kan, jadi ke panas. Timbang kalau ngayo-ngayo juga bat-bat dia, perang serem dia, dia nggak harap serem-serem. Lagi dayu-dayu ni, dia nggak harap serem-serem. Jam cekek, jam 20 kulit. Cara ngeri. Cara ngeri. Betul. Sebenarnya enggak, dia pengen ngeri lah itu. Batur-batur sama kelampan kemalem. Ini sih takut dengan itu. Salah-salah. Salah-salah dia enggak. Ya, paling putih-putih lah. Bungkus-bungkus buat naga. Ah, oh iye, sembarang putiq-putiq. Iye, selaq mau kita. Ribut lalu dateng balik. Dan kita ni terus lelah kita selaq. Selaq sama orang keneker no, arah. Memang kita selaq belum keneker. Gelumbung-gelumbung ini di musuh. Lecek-lecek dah selaq, naraq selaq ke nyati mulu masih. Oh, terjawab aku. Girang maling lagi. Girang jawab. Selaq mana? Selaq. Pencil ini. Di Bali ni. Di Bali. Itu ya anu yang parah. Apa yang parah? Yang dengan kuda-kuda ya genderuwo lah. Jadi ini tu ya. Anu ni, buru. Buru. Girang jam buru. Jalan. Ini jalan sini. Oleh gigi, aku ni gigi sikit. Dia berak mata. Garang. Senteng. Mungkin berangnya murun aku dulu nah. Selama peteng no, peteng dati ni. Berbentuk warna peteng no, bergumpal lah. Tak kena anu peteng anu, anu peteng anu masih. Iye dah, anu dah. Oh, menyerupai anu. Ah, membaur. Ya, anu no, kayak barang no, berkolaborasi. Bayangan gelap. Nah, ini lah ni. Nah, misalnya kan, masih nanti kan peteng ni. Abu Malik misalnya dateng petengan ni. Rokok tadi. Ah, petengan nengon ni. Aku ya anu model ya, barang jarang. Pedas lu gigi. Udah sempit ni. Sempit tak nongan ni. Nah, kalau aku ye tali tengah ni, aku tuh gigi jauh. Aku rasa dikit takut dong, tapi ye biase doang. Biase doang, biase. Jadi biase die doang. Takut ye. Nah, namun tuh takut cire. Cire dong kan. Jadi ngejak ni. Ngejak, astagfirullahaladzim, dengan wah, aku bukaq lawang sekali, kebebeng kan ujan. Pocong itu ni. Dan ngejak betul ni. Ngenjen, dia lebih korek, kamu selekap ni. Tahu. Pikiran ngerongkok, mau melong mati dulu pada. Yang pasti. Aku parah diri kayak takut aku ni. Oh ni, pocong ni, mana, lok. Lalu yang lain. Anci anu endah, perang namun pocong, tande-tande biase muncul, pendet. Girang araq embun-embun pagi, sepasang. Dulu, dulu, dulu. Mana kan? Belum boncok ni. Masih banyak utang. Mana? Iya, ntar berunjang, ntar apply tu saya nak naik ni. Ini menakut. Menakut. Nak buat juga lelah ni. Ya, wah. Kena hati, hati. Ndeq tao muni, dia duduk lelah. Lagi numpak lagi. Mati. Lagi pocong. Banjir dah ni, leq kubur, leq niho, leq Bali kan, kubur dendek kan, kubur tinggal. Ape aran no? Kuntilanak ke ape? Masih ngene kuntilanak, anu, jaq istilah, anu, ape? Selaq-selaq, dengan selaq, wah. Saq girang-girang keruk sop piteng. Lain kan base ngeres, nah, ngeres. Iye kan, parah base die tu ngeres. Untuk dengan tu jaq selaq orang parahnya, hantu kuntilanak. Ye modern mirip-mirip kan. Cume kamu laser ni jaq agak anu bulu ye. Ini ni, kriuk-kriuk. Anjing ngeblur. Ni namun baret-baret ni, baret-baret ni die tu dah. Girang lurusan bulu. Solah kan anu. Die ketawa die ruen bikin asli ni selaq, anak pun die ni. Anu pade jamaq-jamaq. Ye kene ngaji semua, ngaji semua. Ye kene solah, ndeq muni. Soalnya ni masalah itu biase. Die selaq. Sudah tanya dong, ngampu. Girang kan, coba tes ya, sudah tanya dong. Dong geru lagu. Jeluk ya dong, geru kok. Sedutan die, die namun ngelak kelor, mati selaq. Yang cilindung. Cerita lindung. Anak-anak saq kecil. Jadi kepada si papa. Pas kita dulu. Setang selaq ni. Oh, iya. Tak belum meninggal. Sedih juga aneh dong. Kedua, dia belum yang tadi. Ngegeru kan dia. Belum ngegeru. Belum mancing. Enggak, dan bau dia belum mancing. Kepala kelompok. Kalau lu jauh, masih sekolah. Murun ape ni? Murun biak ni. Mu ketes tu. Masih anu, piring besi. Sedut tangki. Pikiran terus-terus mulai. Sing ana mungkin satu tetir tekan cat tendok dong. Wah. Wah. Paling tinggal guling. Astaga, dong bu. Iya, nara satu. Satu no, di mana sebut tahu kan. Satu no. Kajian dah, die mulai lawang, kata die. Lawang sama die. Lawang balik pertame. Girang nganjeng-nganjeng model die leq lawang. Pade peteng ni, bendera ruen pedas. Girang terus-terus balik leq rompong tereng. Aku mau liwat leq rompong tereng, liwat ini gerak montor. Dengerin kan? Di ini, Pak. Keduanya. Aneh, sampai keganggu maksudnya. Aneh juga. Para kerja terjadi. Ye tak ada kan, sing raja saja tidak ada. Betul, yang kena araq. Kanti tereng, namun lueq rempung neno berisi. Jari lu mesaq tereng ini dah. Perang pedas dulu. Enggak, jangan, jangan. Mesaq tereng dulu. Bisa lah. Die naran endah. Jadi ape? Namun lueq rempung neno, jangan mulai nyabu. Belum ini kan. Wah, selaq belum ini. Aje, belum. Yang jeda anu, le, girang leq rempung-rempung puntiq kan? Anu tu jaq balik maraq ukaq dengan, ya. Selaq, pocong, kance anak-anak anu, ya. Anak-anakan jaq kotak-kotak tuyul. Tuyul. Iye, girang tu, girang selaq-selaq puntiq kan yang boleh. Bener-bener ni. Lah, iya. Kayak kena diri takut. Sang wallahualam saya takut, diri gendut jago. Cuma kamu pengingat langsung, jadi takut. Oh, cerite diriq, jadi nyeri dong. Masih, itu sih, itu sih, ni. Nah, wayah ini. Ini deparan ni, jam pertame. Namun tanah penuh, namun dengan selaq mengambil sini, ya, saya lah gitu. Nah, ni ngangkus sih. Kamu, namun midang, tes sih, Pak. Ya, aku yang coba ya. Midang pertame, midang, Pak. Ini dari ini. Aku nyoba ape ini, gitu, kan? Kupi, sudah kupi. Ye lain rase kupi, nampak. Ada dong, daraq bilin teteh. Kan jarang, agak gerangan kupinya, ni, jadi lembut. Sisa beloang, beli beloang penyaring. Teh meler. Nah, oh iya. Teh meler kan. Agak kerase. Kayak penujak. Kan jenak ni, lamun mangan tu. Ni semendengan. Ndeq. Ni semen gaduah, kance warung mangan, mangan leq warung. Ndeq gitaq jalan si mangan. Nah, curige tu, kudu dan si mangan ini. Nanti ndeq, kan ni pawon. Ndeq leq pawon mangan, samping pawon mangan. Ni leq pawon, ya kan? Biar araq isi khusus mangan. Mangan nu kembang. Kembang-kembang. Jadi, ya, kalau kembang nu isi mangan. Ape sih, mangan ini? Kembang. Kembang ape ini? Langsung ngagak, die terus langsung. Astagfirullah. Ya kan, langsung pamit. Assalamualaikum, nak. Habis dulu. Salah. Ngerumut, udah lampaq. Masih ndaraq montor, no. Lampaq tu, masih sekat. Lampaq kan? Lampaq. Masih bertanggung si rokoq lah. Orang luset pun ni dan. Pecah-pecah girang. Nah, masih besar lain-lain. Itu ye ngeluset. Ini tak masuk ngaku. Tanggung lombang laeq, ya. Sing daraq jaman rokoq, tani kepeng sekat laeq. Jadi satu, itu muka daraq cerite. Baru die ni. Sesen ni. Oh, iya. Ini kan dengan lain, ya. Untuk luset.